Hadien wa mih warta wa ong wa mih ki dkhot ka TMC wow psiah cha ka NPP ha chnong Sohmynting, ne ka sngi kiwa kyrchan yong u Awhai Andrew Shullai u wa man leh u kyrtong ka TMC na Jowai constituency, da kyntait ki ya kani ka khubor deiwa ong wa kitu ki bru toh du ki bru ka NPP hi eh. Neiliang u Sohlang Mukhim u wa ju man kam u wa kyrchan ya ka NPP ha u 2018 da ong u, wa heini i por da em 300 haduh 400 ngut kiwa kyrchan ka NPP kiwa da psiah cha ka TMC, khnang yow yoo yei kylla, ymtoh kam ka sorkar NPP kawa heipor kjam khut ko ki, tangwa mynda chit da pynman jhep hi eh ko ki. Wei em kam yow wa mih khmat u wa klam ya ki, u wa nud u yasait hapoh yung dorbar ka jylla. Da ong u leh wa lada em wa mih 100 ngut na ka party ki wan wow wanrah 500 ngut chapoh ka TMC. U Pun Pyrtuh wan da ong u wa ha u 2018 da kreh u ya u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, wei katni u kyrchan noh u ya u Andrew Shullai. Wei da ong u wa hei yatoh wa ka warta wa da mih ha ka 11 tarik, da hap sait ya ka. Neibhah ini toh du nei leh bor donhi. Wei u T. Bareh u wa na Khanduli da wan batai stad u ha Jowai constituency. Da ong u wa kam ka hok u kyrchan ki ya u bru yong ki, wei u kreh chitom ki neibynta u Andrew, wei ymtoh u duh mynsiem, wei ym duna u yoh 500 vote chaneng ha kani ka kynti na ka chnong, deiwa kyntu leh ya ki paidbah wow kyrchan ya ka TMC. U Melin Lyngdoh da ong u wa hei yatoh wa ka warta wa mih ha ka 11 tarik, man ko kawa bakla. Neibhah katkam kiwa yoo, bun kiwa psiah na ka NPP cha ka TMC. Neibhah wa u kyrtong ka party u Andrew Shullai man u u bru wow ye u kreh neibynta i hok yong ki paidbah. Ka Lamdeibha Suting da ong ko wa ju kyrchan ko ya ka NPP ha u 2018, wei ha kani ka kynti wan da mih ko na ka NPP wow kyrchan ya ka TMC. Ka Ribha Pyrtuh da ong ko wa ha u 2018 da kyrchan ko ya u Wailadmiki, wei i daw wa mih ko toh wa yoo ko wa hanla kyrchan ko ya u, dang ong ki ym em kyrchan ko ya u. Wei ym sniawbha ko ya ini, wei ngait skhem ko ka constituency wa ka chnong u kyrchan ko ya u Andrew Shullai. Neiliang u Miker Langchiang da ong u wa naduh wa mih katu ka khubor ha ka 11 tarik, ym em u poi pyrkhat u. Wei lai u cha kani ka yalang toh dei bakla, neibhah da khut ya u, khlem pyntip ya u. Wei ini da pynsniawsih i ya u, wei kani ka khubor toh kawa bakla, wei ym em bynta u ha kani ka kam. Wei samen dang man u wa kyrchan ya u Andrew, wei u kreh chitom u neibynta yong oo. Naduh wa tip wa mih katu ka khubor, tæ nga ong beit ya katu ka sngi, kamwa chah tip ya nga katu ka sngi. Tæ ym em u ong poi pyrkhat wa ni khubor u wanrah ka ya phi, da ni u pynbakla ka ya phi. Dei nga ong ya phi katu ka khubor, nga lai ka kam chapoh tyrma. Ka sniaw ka man ka ya nga wym toh ko bha. Nai man ka kam kawa pynbun jingmut ani pynbakla ya phi. Yu sniaw toh bakla ya phi ya ka. Re nga tu khubor hi wala tu sngi. Ong ya lti nga sniaw kam chapoh wa dum poh tyrma, u toh khlem kynjoh ktien chwa. Hynrei ma di wa wan hi ha yung ha sem ong ki le kam ta, tæ nga daw pyrkhat arsien ya ka. Tæ kat ka kyndit kynsan wym tip di wa pyrkhat arsien ya ka. Hynrei nga wan hi tu ka da lai kam ya di chai ya tæ. Itæ man kulmar ya ki wi le du bot ne bita ka khubor. Tæ nga kyrmen man wa kani khubor man wa ymtoh wa phi u ngait phi ya ka. Tæ ni ong phi kawa sakhiat. Tæ nga kyrmen ha kani ka ya katu khubor man. Ya ha kani ka sngi man pynduh hi ka, nga weng noh ka, kat wa i wala ka kam i jing nga. O ya kitu kiwa, ya ki kong kiwa da emlang hitu man, kitu kiwa krehlang ka. Tæ chong ha ki, tæ nga mdur ong. Tangwa ki man kiwa da lai hok ki chung wa la lem khe. Tæ hynrei han ong ya ki du ya krehlang i lem khe ri tæ wa da lai ki. Hynrei nga hi samen man. In la ki chuma ri kam chung. Samen wa kreh chitom lang iwa lang. Heini nga man o Melin Lyngdoh na chnong Sohmynting. Tæ ha yoo i katu ka warta ha katu ka sngi wa em kitu ki chi ar le ngut kiwa ong ki mih ka TMC cha ka NPP. Hynrei katu man ko, ym ye ko man. Itæ jingsakhiat ym ye ko man. Neibhah da dia pyrkhat i. Ha wa yoo i, i hei jinglai luti yong i, yoo i ka TMC bathan wa yoh na ka NPP. Kat kitu ki waheh kiwa em hitu le psiah waroh ki TMC. Toh ki NPP, dang katu 11 tarik psiah TMC ki. Ka jingsakhiat itæ, katu ka warta buh ki ong ki kini ki bru hini waroh mut wa psiah, na TMC lai ki cha ka NPP. Hynrei, u khana ya phi, i katkam wa lai luti, katkam wa man katni. Kamwa ong tu hadien ong, ya kam 400 500 i da ye u rah cha ka TMC. I da ye u rah cha ka TMC. I leh wa kreh rat bha bha nei por ka 2018. Hynrei yoo i hei jingkreh i luti kamwa man katni yoo i bun bha wa ye u rah cha ka TMC. I leh wa ye u rah cha TMC man ko yoo i leh ka TMC man ko u bru wa yen ha kani mut u bru yoo iwa thias kit bru. Wa yow sit em tu bru wa yow khoi yoo i man u bru sit wa yow leh hok man leh u bru wa yow chani i ha jingyoo i yong i. Tæ khana ya phi du wa sakhiat. I kamwa man nga tæ i da kreh bha ya u Andrew Shullai. I da ye u rah kamwa 400, 500, nalor kitu wa rim, nalor kitu wa ye. Kini waroh jan wa pat hini man ki bru doh ki bru thymme. Tu wa rim than em ki hini bun doh ki bru thymme cha yung la dang bun ki. Tu wa i kat wa lai luti hynrei kat dam ye ki u lai tem phær i tæ hynrei daw pynsniaw thu chu le ya ki. Yu nang ye chooh leh katkam man nga, tæ plus na ka 400, 500 bo daw ye chooh leh, u rah sa 300, 400 chooh leh. Daw i kreh bha i leh nini cha phrang, yoh luti u wan ha ka jingjop. Tæ i kyntien wa khajiak, Blai kyrkhu. Hynrei ini por i jingyatoh wa kwah i u kyrchan pura ya ka party TMC. Wa ha uni u 2018 da ban ki radbah yong ka party NPP wa da ya kyrchan tylli tyllai ha uni u 2018, wa ym yoo em i seisoh seisla de. Heini por da kam ong da ki 300, 400 ngut i kiwa da psiah thyme i kam ong cha kani ka party TMC, katkam man katæ du kiwa mih na kani ka party NPP. Tæ hei jingyatoh i u kyrchan full support ya kani ka party TMC khnang wa yoh itæ i roi i par, yoh luti yoh itæ i jingkylla wa miat wa bha. Yoh ka jingim ka imlang sahlang kawa khooid kawa suba, ymtoh kam kani ka sorkar NPP katni, kawa heipor wa kjam ka khut ka i tang man chit wa ka pynman hep ka i. Toh u yeñ ka nongrim kawa sakhiat, em ka hok yong i kawa bi nongmihkhmat wa tip lang ya i ki rit ki ria. Khamtam wa ye u yasaid i ya i bha i miat hapoh Assembly heitai. Ong ki ha chnong Sohmynting heitai, ong ki da ki spah ngut wan psiah yasoh kiwa mih na ka TMC, yasoh ki cha ka NPP. Katæ du ka hamsaya, du katu ka warta thok wom toh kawa sakhiat katu. Haoo, hynrei i jingsakhiat hi, lada mih ki 100 ngut i, 500 ngut yasoh cha ka party TMC. Dei mynsien iwa ngait yeñ dap srang heini wa kwah i u kyrchan tylli tyllai na ka chnong Sohmynting u kyrchan ya ka party TMC wa ya u candidate u ma Andrew Shullai, wa yoh u em ka mynsien u chakri hok ya ki paidbah waroh ka 2 Jowai constituency. Na ka liang yong nga ym biang u klam chiboon, tæ yeñ hei ka hok ka yong i, wa ham duh jingkyrmen phi ki paidbah waroh hapoh ka 2 Jowai constituency, wa i na ka chnong Sohmynting yong i lada mih 100 ngut i 500 ngut. U plosi u kyrchan tylli tyllai ka party TMC. Du itæ ki ktien iwa khajiak, e khublei waroh, khublei chiboon chihajar nguh. Nga sñiaw kani kawi ka khubor kawa e ya, mut kawa ha u snem 2018 da ya kreh chitom lang iwa u ma Wailat, mih ki sla. Tæ du ym yatoh itæ i jingmut jingpyrkhat. Hynrei nga da pyrchang u yatoh wa ka party TMC na u ma Andrew Shullai. Tæ nga sñiaw kani kawi kawa yoo phylla, ha katu 11 tarik mut mih ki khubor mut na chnong Sohmynting yong i kawa mih, mut wa ong ki mut wa da yut ki party TMC. O ka jingsakhi di katæ hapsa i kani bha ym jia ko kamtæ, kitu ki nonglaibor kitu. Tæ uni u Ti Bareh u bru lok na Khanduli i chnong yong oo, tang u lai kam stad u ha katu jaka yong i ha chnong Sohmynting. Tæ nga du burom ong ya phi, ham duh jingkyrmen. Neibhah i u lai katkam ka hok, katkam ka luti, i u kreh ka mon sñiawbha ka mon laitlooid. Nawi chawi lum ha wa pa sñiawsih. Kani toh kyrchan, kani toh ka hok yong. Lada u lai na ka yow man ka hok ka yong i u em ka katæ ka symbol, i hi toh u kreh chitom i o na chnong Sohmynting cha wa sakhiat. Neibhah da yoo hi kamtu ka er langthari da wan ka wut wen. Tæ ong ham duh jingkyrmen na liang u ma Andrew leh, nga ong du burom. Ham duh jingkyrmen, kani man ka i u sach kho ji ka, na ka liang chnong Sohmynting i nang leh ki kamni nang yoh bor i. Neibhah ki lok ki jor da sñiaw mut kawa ong mut kamni leh ki mut sñiawsih. Tæ waroh waroh i sñiawsih. Kani ma ham duh jingkyrmen kani. Nga ong ya phi, nga ong du iwa khooid bo, tæ yoh 300 ha chnong, la leh kam tæ nu yoh i san chynei. Katæ nga sñiaw kani ong mut ham duh jingkyrmen. U Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh i nawa ym yoh yoh i ki bru wa chong ha sla pyrthai khyndaw, ki kiwa leh bor ki kit ya khlieh ha rdang yong ki, tang ham duh jingkyrmen. Du itæ, khublei chiboon, chibor ha ka TMC. Tu ja ka lam Deibha Suting, na chnong Sohmynting. Tæ nga jooh kyrchan radbah ya u ma Wailad ha kani ka 2018, tæ ha kani ka snem 2023 wan tæ da mih napoh yong ka party NPP. Kyrchan tylli tyllai ya u ma Andrew Shullai ha kani ka kynti. Tæ ham ya chah pynbeij kam ki paid yong ka chnong ka thaw Sohmynting lane ka 2 Jowai constituency. Yoo phi ha katu ka khubor yong ka Wyrta wa da yoo phi wa da mih kawa kitu ki bru kiwa em ha katu ka i du ya chon dur ki waroh du ki paid hi ki yong ma Wailad. Ym em hi ki paid yong ka party MTC. Tæ du itæ i khubor. Khublei chiboon. Tæ ha uni u snem 2018 nga kyrchan na yong ma Wailad ni ti. Tæ ha uni u snem i lai yut na ma Wailad, nga yoh ka jingsynchar yong u kum thok wa hoi, du ka jingyalam bakla. Nalor na iwa dep kyrchan i oo, dang ong phi ym em kyrchan hi nga ha uni u snem 2018. Tæ nga man nga ka man bei, ngam em sñiaw ha ba kitæ ki kyntien yong oo. Nalor da dep kyrchan ki leader u Wailad, Sohmynting, dang ong ki kini ym em kyrchan ki oo u Wailad. Tæ nga ngait skem ha uni u snem 2023. Ngait skem o ki khon ka Jowai constituency, kaduh ha chnong Sohmynting leh. Ngait skem o kyrchan radbah phi ya u ma Andrew Shullai, yu yoh u da ka jingjop kawa pura, da ka bor ka yong u Blai Kynrad na jrong, kam ye u booh ini, tæ dei bor yong u kyrchan ya u. Hynrei nga man nga ka president na ka TMC, na ka seng kynthai, na Dong Wah. Du itæ hi, khublei chiboon.